जीसा, लॉकडाउन ने घणो फायदो हुयो थाके तो। राखोड़ो मजो ही रो। मंडिया अंडिया सब बंद पड़ी, कई माल पाणी विके तो पया आवे, कई को मजो आवे, राखोड़ो मजो आवे। का भैया भाई जी, थोड़ाक रुपया दो कोनी, मारे साड़िया ने क्रीम पाउडर लाणा। जीसा, मारे भी कपड़ा लाना ने मारे भी खिलौना लाना। हाँ, सब मालूम हो, सबके सब सही रहा है। मालूम कोनी, दान पानी घर में पड़ियो, मंडिया साली नी री, बाका फाड़ाई की तो कणा खाली। काओ, अणी कोरोना की वजह थी मूं भी तो ब्यूटी पार्लर नी गई, 2 महीना हुई गया। कई बात है, हैं? लोगा के खावा कोनी बल रे, नी ब्यूटी पार्लर नी जाई पाई रहा। काओ, अणी लॉकडाउन लॉकडाउन में मारे तो आईब्रो ने कई नी है, मारे तो गारारी को मुंडो हुई, काओ, हैं? तो मूं मोबाइल लाऊंगा, मारे गेम खेलना बोले। मारे माथा का बाल ने दाढ़ी खापा री के वीरी, मी नाम नी लिदा नी बात हो गई, हैं? काय? थाके तो अतरो कमी पड़ी जा, थाके ऐसो वीरो है, हैं? बापड़ा लोगा ने चार चार हजार की मांडा की पत्रिका छपाई, हैं? ने सबे वाटी दी, नामा लिखी लिखी ने पूरी भरी भरी ने। ने बापड़ा 8 दिन बाद लॉकडाउन लाग्यो, ईशो जो फिर फोन लगाया कि कई आमनो कोनी, आप तो भले आओ मत, कई बात कोनी है, मुंडा पे मना की दो, वो तो नी, वो कम है, यो कम है। ओ लाकड़ा, कोरोना ने मूं पीरे जावा री की राखी, बात तो सही है। मम्मी, आपी मामूसा के वां कदी चालांगा? कई चाला मामूसा के वां? मामूसा के वां जावा तो एरे मेरे की जणिया ने सब हमजे के अणा गांव में तो घणो कोरोना है, ई वां ते उठी नी आई गया। तो और बात करा कर, कोई सापे भी नी बुलावे। कई जावे इसी टाइम पे? यही रहा ना, आपी तो। ए, कोरोना की तो पूछो मत। काले जीमा गयो मूं, तो जैसे पंगत में बैठो ने, मने मारो मास्क उतारी ने साइड में रखियो, तो रैता की बाल्टी वारो आयो, तो फटाक थी रैतो उनी मास्क में कूड़ दियो। अबे अणा लोगा कुण समझावे कि मास्क ने दूना में अंतर वे यार, थोड़ो बहुत तो ध्यान रखो यार, यार, अणी कोरोना कोरोना में ऐसे के पागल हो यार। काओ, रैता थी याद आयो, आपणे यहाँ उज्जैनी हवन कदी करिए आपणे गाम में? कई मालूम भीमजाई भाई, आपणे हेरे मेरे गांव वाला सब ने हनुमान जी पूजी दिया ने दार बाटिया कूड़ा पे खाई ली ने हवन भी कर लिया। पखड़ा कई भी यार आपणे गांव में यार, कोई रास लाई नी कर रियो यार, हैं? सबती पढ़ी लिखी गांव है, होशी नी विषय में यार, अब कई मालूम यार। मम्मी, आप लोग कूड़ा पे दार बाटी कदी करेगा? आपणे यहाँ की तो मालूम कोनी मो, पर आपणे मामा जी के वहाँ तो कर लिया नी, दार बाटी सब पूजा सब वही वहाँ तो। मी तैयार है हवन और उज्जैनी के भले। थी तैयार हो? तैयार हो तो योजना बनाओ, फटाक थी मैसेज लागो व्हाट्सएप पे कि उज्जैनी और हवन कदी रहेगा। धन्यवाद।